Shkwaach giizhgak akinoomaagegamgong. Gii-aawan shkwaach giizhgak nswi enji-kinoomaageng. Ndoo-wiiji-ekinoomaagaazjig miinwaa niin ngii-giizhiitaami biintoowaang ndoo-doopwinnaan. Niinwi ekinoomaaged Mr. Kiiwaande gii-miigwenan niibing waa-gindamang. Niinwi ngii-jowenaa niibing waa-zhichgeyaang. Wegnesh miinwaa? ndinendam, detebzidese naamiying ndoopwining. Mr. Kiiwaande gii-naaniibwi miinwaa gii-biintoon da-gondaagan. Maanda aawan apii giinwaa akina gaa-baabiitooyeg, gii-kida. Aawan na niibing megwaa? ndakwede, miinwaa akina ekinoomaagaazjig gii-baapwag. Mr. Brown gii-baapi gegwa. Gegaa, gii-kid. Dash ntam apii wii-miigweng bboon mzinaganan. Akina wiya gii-noondaagziwag, geniin go owa. Niin ngii-nendaanan ninda bboon mzinaganan. Shkwaach bboong niin eta ngii-kwejmaag bemaadzijig binoojiinh doo- akinoomaagaasgamgong wii-noozwinkaadmowaad. Nongo bboong ndawendaan akina nswi ekinoomaagaazjig wii-noozwinkaadmowaad. Ngii-maajtaa e-wiidbimag Morisa. Morisa, gdaa-noozwinkaadaan na bboon mzinagan? ngii-kwede. Aabdek, Morisa gii-nkwetam miinwaa gii-daapnaan da-gchitwaa giniiwaandezid zhibiiganaatig wiin da-bakwanaang mshkimdaang. Wiiba go akina ndakinoomaagaazjig miinwaa Mr. Brown gii-noozwinkaadaanaawaa nda-bboon mzinagan. Wiinwaa da-noozwinan kamaaksinoon akina mzinaganing. Nahaaw, aawan owi pii dangishkan bkwaakwad taagewin, Mr. Brown gii-kida. Nishin, ngii-nendam. Akina eko-nsing ekinoomaagaazwaad da-noozwinkaadaanaa nda-bboon mzinagan enji-taageng. Apii dangishkan bkwaakwad damnowin ni-teg, ngii-kwejmaag gaanan eko-nsing ekinoomaagaazjig da-noozwinkaachiganan. Niin ngii-damtaa owe nikeyaa, owe ngii-gkendziin apii Frankie gii-biindgebwed waakaaniganing bmiptoowin. Maanda dash pii akina eko-nsing ekinoomaagaazjig noozwinkaachiganan gii-tenoon nda-bboon mzinaganing. Gaawiin dash bezhig. Zhaabdiis Morgan gii-wiisgishin gdigong zhooshkobizod endaang naaganing apii gii-maajtaang taageng. Wiin aabdek gii-waabmaan ekinoomaagegamig mshkikiikwe miinwaa gaawiin mshi gii-bi-bskaabiisii. Ekinoomaagegamig ngoji. Aawan iw niibing, Mr. Kiiwaande gii-kida. Miigwech gaa-mno-bboong miinwaa ga-yaamook e-wenjishing nwebshining niibin akina wiya. Geskana gaawiin nda-zhiitaasii iw niibing nwebshining. Gaa mshi. Ngii-ptoo mshkikiikwe aachkinaganing. Zhaabdiis gii-nmadbi nbaagaansing, dandib bezhig ninjiing. Owe bezhig gii-mjignaan mshkimod mkom da-gdigong. Aanii Zhaabdiis, ngii-kid, ni-zhooshkobizyaanh aachkinaganing. Zhaabdiis gii-bi-naabi miinwaa ngii-miinig bangii zhoomiingwewin. Gdaa- daga noozwinkaadaan nda-bboon mzinagan? ngii-kwede. Zhaabdiis zhoomiingwes gii-bi-aawan e-mchaag zhoomiingwewin. Enh, dash giin noozwinkaadman niin, gii-kida. Ngii-meshtoonaadmi mzinaganan. Ngii-nsaaknaan wiin miinwaa ngii-waamdaanan gaanan noozwinan maanpii miinwaa zhe. Apii gii-gnawaabmag Zhaabdiis, gii-bmiptoonan da-ninjiinsan akina nda-noozwinkaadawinan. Niin ngii-ndawendaan akina wiya wii-noozwinkaadang nongo bboong, gii-kida buwe taagozid. Dash ngii-bataashin maanpii. Da-zhoomiingwewin gii-ni-aawan maanaadendmang. Niin ngii-gkendaan waa-zhichgeyaanh, ngii-kid. Nda-gitziimag gii-kidwag ndaa-yaan gchi-mno-dibishkaan giizhgak ning Miin dibikgiizis. Giishpin bi-zhaayin, da-yaawag niibna binoojiinyag wii-noozwinkaadmowaad owi pii. Mii na go geget? Zhaabdiis gii-kida. Miinwaa da-zhoomiingwewin neyaab gii-bskaabidemgad. Gii-jiibdibese. Owe da-nishin, gii-kida. Maamwi ngii-zaagjigaadesemi mshkikiikwe da-aachkinaganing. Ngii-maajaa akinoomaagegamgong bboong mooshkineg bboon mzinagan miinwaa shki-wiijkiwenh. Gaawiin aawnzinoo e-giibaadsing nikeyaa maajii-niibing. Mii iw.